Nvmlat taq Gvray ang Jejú svng gvzà wa wvnge. Tø yalang taq Gvray svng mungkà taqlv́m degǿ shìnøng we. Kayv́ng màyv́ng yv̀lnøng we nvm chvng rvcv́ng cèrì shvngbe svng gø vmrà wvng nø Gvray svng mungkà kèní tiqdø nònggùn lushàì wa nø shoq mvyǿe. Tø yalang nøngmaq tiqdø nònggùn lushìlv́m mungkà nø dvbù shv̀ngkà Màtí chuqtut 6:14-15 vdòng taq shø̀ nò we mungkà íe. Shànshér kàru rølv́m íe. Vsvngí nàlévtnøng we svng namaqí èchutnanøng kvt nø muqlàng taq laq mò namaq nvpèí gø namaq svng èchutna daqnønge. Vsvngí nàlévtnøng we svng namaqí mèchutnanøng kvt nø namaq nvpèí gø namaqí nàlévtnøng rì svng mèchutna daqnøng. Shànshér kàru yàcì ní kèní dvshatshìlv́m mungkà nø mvrà chutna kélv́m dang nvng cing dø nònggùn zí dvshat mvyǿnge. Íe svng nø jònge lv́nshàì nìgø mvjò we v̄lshàò pv̀n íe. Shá ngwe lá nì we ínìgø mvsháì we gvzá v̄l lòng íe. Íe lá nì nìgø mø̀í dør we gvzà bønshàò lòng íe. Wervtnø vsvng nø vléshì sháì we vsvng íshàe. Tasvng vléké sháì we vsvng íshàe. Wervtnø tasvng tàle mvrà vchutna kélv́m lòng nø mvdøng mvdaq Yesuí nøngmaq svng shvngøt we mvtú tvrà tiq lòng íe wa dang cíngshì lòng íe. Wervtnø mvrà wa we nø kadø yv́ng kèní bø̀n pv̀n í ma wa nìnø nv̀mlat tiq nònggup pvlè shǿn vléshàì yv́ng kèní bung pv̀n íe. Wervtnø nònggup yalòng màrvmølshàì kvt nø nònggup yalòng mvvpshàì kvt nø dú vna chá vlē shǿn mvyǿ dø vdamì dø shǿn dv̀ng wàì yv́ng kèní nøngmaq shvdaq daq taq mvrà shìwvt dvkà bø̀n lòng íe. Wenø Màtí 12:37 taq yadø shø̀n yà ngà. Nà kà taqkèní nà svng døngman dvdut èlún longe. Vrá nà kà taqkèní ni nà svng kà rvt we nà hǿm lú ngòe wae. Wenø kà yalòng ngí døngman dvdut lv́m yv́ng svng gø shøl we íe. Kà yalòng pvlè yalòng ngí kà ngé lv́m yv́ng kà rvt lv́m yv́ng svng gø dvtuq nø shøl we íe. Wenø gvzá vyéjí chvk we dvkv̀ng we nø nònggup pvlè yalòng kèní nøngmaq vyáshì nø cúnshìlv́m dang shvngøt we íe. Vrá tǿn tiqdang nø Roma kàru 14:23 vdòng taq kv́mnøt taqkèní mvwàò we í dv́ngte kapà nínìgø mvrà íe wae. Wenø nøngmaqí dvda mì we nøngmaqí wà lú ngì we í dv́ngte nø Gvray nvng màbóng we Gvray laqyà nvng màbóng dø wà lú ngì yv́ng kèní Gvray ang nøt mø̀í dø dvda mì nø cúnshàì nø wà lú ngì yv́ng kèní mvrà nø bø̀n pv̀n íe. Mvrà shìwvt bung lòng we íe wa lòng cíngshì lòng íe. Wervtnø mvrà nø nøngmaqí shø̀ nì we kà nøngmaqí wàì we dvda mì we laqyà mv̀nlì rì kèní vléshì yv́ng kèní yv́ngshì nø bung long we íe. Nøngmaq shvdaq daq taq nøngmaq vdòng taq mvrà shìwvt yadø bø̀n long pv̀n íe. Wervtnø Yesuí namaq nø mvrà vchutna kéràe wa nø mvdøng shèngø tnì we íe. Wervtnø svng í nàlévtnøng rì èchutnanøng kvt wa muqlàng taq lap nvpèí gø namaqí nàlénøng rì èchutna daqnønge wae. Namaqí mèchutnanøng kvt nø namaq svng gø mèchutna daqnøng wae. Wenø yayv́ng ngvshvng shvngwa shvngøt we íe. Nøngmaq svng vlé ragǿ svng mvchutnaì kvt nø nøngmaqí vlé mvrà gø chutnalv́m màvl wa lòng shvngøt we íe. Wenø mvrà vroqa kélv́m, mvrà shvlá nga kélv́m, mvrà vchutna kélv́m yalòng nø rvcv́ngcè rìí màwá mvdaq we, màcv́n mvdaq we, vchvk nø dvkv̀ng we, vkàngpèò dvkv́mkà íe. Wervtnø mvrà vroqa kélv́m yalòng nø nøngmaqí nv́nnv̀n dvgøm rà we, cv́n rà we, wá dvzaqshì rà we, mvtú tvrà tiqlòng íe. Mvrà chuqna ké rà we dang Yesu coqcv́nrìí gø mvcíng yà ngò we tvrà yv́ngshìe. Màtí kàru 18 tut, 21 ciq, 23 ciq taq dvzv́r Piterí gø kàngpè Yesu yv́ng di nø, vkàngpèá, mvrà nø shvngøt kvt vroq nga ngò kèní nø vrv̄me ma wa nø rvt yà ngà. Kàngpè Yesuí vrv̄me mvwa, shvngøt kvt, shvngøt kvt, 70 kvt gø èchuqnaò a lò we íe. Shøn mvyǿ we nø mvrà chuqna kélv́m lòng nø angbaq cunlv́m pv̀n mø̀í, angkvt wa nø rølv́m pv̀n mø̀í, shvngbe he we cv̀m we shvngbe chuqna ràe wakà shvngøt we íe. Iwe dèni nøngmaq rvcv́ng cèrì tiq shvlē nø kadø wàì ma wani, vzv̀ng gø wedø èwae, akvt gø wedø èshø̀ne wa nø mvrà, vlé ra we mvrà werì kaq svng angkvt angkvt mvzǿngáì we, cúnì we, rǿì nø dvrøqì we, céshàì we, ngà nì we, shvngōshàì weí shìwvt dvkà dvbungì we v̄le. Wenø mungkà yaciq kèní nøngmaq tasv̀ng taq le vlé kélv́m mvrà shvngbe nø chuqnalv́m rvtnø shvngøt we íe. Wenø mvrà chuqnalv́m rvtnø dèni nøngmaq nø gvzá dvzaqshì nø, nøngmaq nøt mvcø̀n gø língshàì nø cúnshìlv́m lòng dvshatshì mvyǿ we íe. Yalòng cínglv́m rvtnø Nv̀mlat Nv̀mpv́ng kàru 50 tut, 15 ciq, 21 ciq vdòng taq Yosep tvrà shø̀ nò we íe. Yosepí nø angnv̄m rìí wá vlé yà ngà we mvrà chuqna yà ngà we tvrà shø̀ nòe. Wenø angnv̄m rìí nø Yosep svng nvmá mò we, dvkiò we, gvzá yadø wá vlé yà ngà lòng íe. Wedø ínìgø Yosepí nø yarì shvngbe chuqna yà ngà we íe. Wenø dèni nøngmaq gø mvrà chuqna we laqyà taq, mvrà chuqna kéì we nøt mvcø̀n ní zv̀n dvtut cúnshàì nø vkàngpè dvkv́mkà í we, mvrà chuqna kélv́m laqyà taq zv̀n dvtut cúnshàì nø rvcv́ngcè laqyà taq dvzaqshàìe. Mvrà chuqna ké yv́ng kèní Gvray svng dvgùng gø laq bung daqe wa nø dvshatshàì we mòngkà yayv́ng na ròe. Shvngbe svng pà mvrà.